Ke he tau lilifu, tau mamatua, tau fuata mo e tau likiliki ha Niue Fekai, kua nonofo fano ai ke he motu nei ko Niu Silani. Nākai ni mo mutolu kua takele ai ke he ha tautolu a motu mooli, ti pihia foki ki a mutolu kua nonofo ai ke he tau motu kehekehe he lalolagi. Manako foki ke mailoga e tau Maori, ko e tau tagata he motu nei, tau tagata he fonua kua takele ai e tokologa ha tautolu e tau Niue. Fakamonū mo e fakaaue ke he takitakiaga mafola he Atua ki luga he ha tautolu a tau momoui. Ko e higoa haaku ko Sheila Cooper Vetiana Viliua. Fakaaue au ke he matakau ha Vagahau Niue Trust, kua liu fakafoufou au ke he kotofaaga nei, ke eke mo gutu vagahau ke lata ia mo e hafagiaga he faahi tapu nei, ko e Faahi Tapu he Vagahau Niue. Ko e maama he aho Faiumu he faahi tapu nei foki e fakamanatuaga mo e tū e 47 e tau tau he Pule Fakamotu ha Niue. Liogi ke monuina e tau amaamanakiaga oti. Ko e fakaholoaga ha tautolu he tau nei, kua liu ai taute ki luga he tau kupega hila, ha ko e COVID-19. Ka e mo ha ia ma tau mamatua, mamata mai, ka e kamata ha tautolu a fakaholoaga ke he takalo hafagi. Ka oti ia, to fakatoka mai ai ha tautolu a fakahekeaga Ke Fiafia ke Tala ki a Iesu. Tau toa Niue, ala mai! Tau toa Niue, mamatike mai! Tau toa Niue, tutū mai! Ko e kau ne hau, ko e kau ne hau! Tala age ke hau, tala age ke hau! Ko e tao ne velo, ko e tao ne velo! Velo mai, velo mai! Kakai poi, kakai poi, tuia, tuia, tuia! Kakai poi, kakai poi, tuia, tuia, tuia! Kakai poi, kakai poi, tuia, tuia, tuia! Mamata mai ma tau toa Niue! Vagahau mai e vagahau Niue! Pipi mau ke he haau a atefua! Ponataki mau ke he haau a loto! Kia monuina e Faahi Tapu he Vagahau Niue! Kitu, kitu, ea! Fakaaue lahi mahaki ke he fakahekeaga hafagi ia mai he tau Ekalesia Niue. Pihia foki ke he tau fuata tokotolu ne taute e ha tautolu a takalo hafagi, John Eric, Damarian Akakiukiu, pihia mo James Leona Lomu. Magaaho nei, to tuku atu ai ke he lilifu po ke fekafekau he Atua, Reverend Kontiki Makani, ke taute mai ai e ia ha tautolu a liogi hafagi, pihia mo e fakamonuinaaga he Faahi Tapu he Vagahau Niue. Ka oti e fakamonuinaaga, to tuku atu ai ke he tama fifine mai i Waikato, Ayla McKay, ke totou mai e ia e fakavēaga manatu ke lata ia mo e Faahi Tapu he Vagahau Niue tau 2021. Kia tupuola moui e moui he tagata Niue. Fakavēaga hanā ke fakamatapatu aki e Faahi Tapu he Vagahau Niue, e ha tautolu a motu, ke he motu nei ko Niu Silani. Hafagi e fakaholoaga ke he liogi. Ko e Atua tapu ni a koe Iehova Sapaota, ko e lilifu ni a koe tukulagi, malolō ni a koe tukulagi, nākai fai lalolagi ke fakahoania e haau a malolō e Atua, pihia mo e haau a pulotu mo e iloilo. Faahi tapu nei, hane amanaki a mautolu, motu ko Niue ha hā i Niu Silani nei. Ke hafagi ai e faahi tapu he vagahau Niue. Ke fakaako ai, ke lologo ai, ke totou ai, mo e falu a fakaholoaga kua amaamanaki ki ai, ko e Atua na e. Monuina ki luga he tau matakau, tau faahi fakaako tama mo e tau aoga kua amaamanaki, fakatolomaki e faahi tapu vagahau Niue ma e tau moui he atuhau tupu hake. Kia monuina ke he fakamaluaga mo e takitakiaga haau he Atua. Ha ha ia Iesu Keriso. Amen. Tau kupu mai loto he finagalo he Atua, mai he Maveheaga Tuai, Teutaronome ko e veveheaga 6, ko e tau faahi kupu 4 ke fakaoti mo e faahi kupu 9. Pehē mai e tau kupu nei, Isaraela na e, fanogonogo mai a, ko Iehova ko e ha tautolu a Atua, ko Iehova ne tokotaha ni a ia. Kia fakaalofa a koe ki a Iehova haau a Atua, mo e haau a loto katoa, mo e haau a agaaga katoa, mo e haau a malolō katoa. Kia ha ha i ai foki ke he haau a loto e tau kupu nei, kua poaki atu ai e au ki a koe ke he aho nei. Kia fakaako atu mau ia ke he haau a fanau, mo e vagahau ki ai, ka nofo a koe ke he haau a fale, ti pihia foki ka fano a koe ke he puhala, ti pihia foki ka takoto a koe, ti pihia foki ka matike ai a koe. Ti pipi e koe ia ke he haau a lima mo fakamailoga, ti eke ai foki mo fou pāpā he vahā he haau a tau mata. Ti tohi ai foki e koe ke he tau pou he haau a fale, katoa foki mo e haau a tau gutuhala. Fakamaama mo e fakalaulahi mai he malolō he Agaaga he Atua e tau kupu kua totou mo e fanogonogo a tautolu ki ai. Falu manatu ke fakavē aki e faahi tapu nei. Pehē mai e fakavēaga manatu, kia tupu ola moui e moui he tagata Niue. Kia tupu ola moui e moui he tagata Niue. Mai he tohi kua totou mo e fanogonogo a tautolu ki ai. Kua liu fakamanatu e Mose ke he haana motu, po kua o kehe kia a lautolu mai he fakavēaga he Atua, po kua lolelole kia e atuhau tupu hake, ke manatu e fakaalofa lahi he Atua ne laveaki mai a lautolu i Aikupito, mo e o atu ai he tutakale. Ma kua liu fakamanatu ai ke he tau mamatua, kia fakaako ke he fanau, kia feaki ke he tau tama, kia feaki e atuhau tupu hake, kia tupu ola moui e Atua ke he ha lautolu a tau momoui. Hanā kua liu fakamanatu mai, vagahau, fakaako, tohi. Pehē mai foki, tohi ke he tau matalē. Tohi mo e totō mo fakamailoga ke he lima. Fakamailoga ke he tau mua fale. Tohi ke he tau loto. Ti nākai kehe e fakavēaga ia mo e fakaakoaga he vagahau Niue, po ke moui Niue, ke he ha tautolu a atuhau tupu hake. Po ke ha tautolu a tau momoui foki he nonofo ai ke he motu nei. Ko e mena ia, Niue Fekai, kua fanogonogo mai mo e amanaki ke fakamooli e tau fakaholoaga ma e faahi tapu nei. Kia tupu ola moui e moui he tagata Niue. Kia tupu ola moui e aga motu. Kia tupu ola moui e vagahau. Kia tupu ola moui e lologo. Kia tupu ola moui e tau koli. Kia tupu ola moui e finagalo he Atua. Ha ko e fakakatoatoaaga he tau mena oti nei, kua fakavē ia ke he Agaaga he Atua. Ha ko e fakavēaga foki he tau momoui ha tautolu, kia pihia foki ke he ha tautolu a atuhau tupu hake. Kia monuina e hafagiaga he faahi tapu he vagahau Niue. Kia manatu, fakaako, vagahau ki a lautolu he tau magaaho oti, o atu mo e o mai, nonofo he kaina. Pihia, kia tohi ke he tau loto, tohi ke he tau mua fale, tohi ke he tau momoui. Kia fagai mo e fakainu ha tautolu a atuhau ke he vagahau Niue, pihia ni mo e alito he moui Niue. Kia monuina e faahi tapu nei mo e tau amanakiaga oti ha mutolu, ke fakamailoga mo e fakamooli atu e vagahau Niue. Liu ni pehē mai ke tupu ola moui a koe. Tupu ola moui a koe e tama Niue, atuhau tupu hake Niue, ainei ke hoko ni ke he tukulagi. Amen. Fakaalofa lahi atu. Ko Ayla Jane Tamahimata McKay e higoa haaku. Hau au i Mutalau. Ko e alaga kupu ke fakavē aki e faahi tapu vagahau Niue. Kia tupuolaola e moui he tagata Niue. May tagata Niue thrive. Kia tupuolaola e moui he tagata Niue. Fakaaue lahi mahaki Ayla, to lahi e malolō haau he lali ke iloilo ke he vagahau Niue. Tau manatu fakaaue foki ke he lilifu ko Reverend Kontiki Makani, ko ia ko e fekafekau he Atua mai he Presbyterian Island Church he maaga ko Niutoni. Fakaaue ke he haana tau kupu mai he finagalo he Atua mo e haana fakamonuinaaga ke he faahi tapu nei. Magaaho nei to tuku atu ai ke he lilifu Palemia mai he ha tautolu a motu, Honourable Dalton Tagelagi, ke lata ia mo e haana a fakamatalaaga. Kua ofi atu e tau fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti e tau lilifu Niue ne nonofo mau ke he motu ko Aotearoa Niu Silani. Ha ha ia au e lilifu ke tutala e mahuiga ke he tau fiaaga he vagahau Niue. Kia fakatū leva mo e tukulagi e iloaaga mo e maamaaga ke he vagahau Niue. Ka galo e vagahau Niue, to galo foki e fakamailogaaga mo e iloaaga. Ko e taha motu, po ke taha kautū a ia he lalolagi nei. Fakamalolō ke fakatumau e vagahau Niue. Fakaako e atuhau. Mua atu lahi ki a mutolu ne nonofo atu ke he tau motu kehe. Ha ha he ha mutolu a tau aloalo lima e tonuhia ia ke fakaako e tau fanau ha mutolu ke he vagahau Niue. Ko e ha tautolu na a mena fakaalofa a nei mai he fakalilifuaga. Ha tautolu a tau tupuna ne feaki mai a tautolu oti mo e ha tautolu a motu fakahelehele ko Niue. Ko e pule fakamotu ke 47 aki. A fakavēaga manatu. Ko e puipui mo e lalaga ma e atuhau. Ko e onoonoaga haia ke he levekiaga mo e laveaki he atuhau. Mui ke he tau fakaakoaga, mo e tau fakamanatuaga, muitua ke he tau tāoga, kua puhala mai mo e toka hifo he ha tautolu a tau tupuna. Kia monuina, mo e tū tagaloa e fakaalofa mai he Atua, ke he faahi tapu vagahau Niue, ke he motu ko Aotearoa Niu Silani 2021. Ti puhala atu e au nei, mai he ha mutolu a tau Niue nonofo motu. Monuina. Oue tulou tulou ke he haau a tau manatu, Lilifu Palemia, Honourable Dalton Tagelagi. Kia monuina e tau fekafekauaga mo e tau fakafiafia pule fakamotu he motu fakahelehele ha tautolu. Fakaaue ke he tau gahua he fakatufono kua taute ke hataki mo e puipui ha tautolu a motu mai he gagao ne fano viko agaia ke he lalolagi. Fakaaue lahi mahaki. Ha ha ki Wellington e ha tautolu a Lilifu Komisina Nofo Mau ha Niue, His Excellency Mister Fisa Pihigia. Kua manako he magaaho nei ke tuku atu ki a ia ke lata ia mo e haana a fakamatalaaga. Ka oti e fakamatalaaga he Lilifu Komisina, tau fakamau ke fakakū a tautolu mo e fakanogonogo ke he fakahekeaga mo Nusi Tonu, mai ia Tina mo Teuila Tuibenau. Fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti e tau matakainaga Niue kua nonofo fano ai he motu nei ko Niu Silani, ti pihia foki ke he motu ko Australia. Fakaalofa lahi atu ke he tau fekafekau he Atua, tau tupuna, atuhau tupu hake he motu ko Niue. Fakaaue ke he fakaalofa he Atua kua maeke a tautolu ke feleveia ke he taha he tau puhala uta fekau nei. Ha ko e tau amaamanakiaga ha tautolu ke he mahina nei ha Oketopa. Fakaaue ke he lilifu nei kua maeke foki ke matutaki mo mutolu ke he tau magaaho uka nei, ha ko e gagao kua tupu ke he lalolagi, pihia foki mo e ha tautolu a motu nei ko Niu Silani, Australia, ka e fakaaue ke he Atua, ha ko e puipui malu ke he motu ko Niue, mo e nākai hokotia ki ai e gagao kelea nei. Hoko mai foki a tautolu ke he mahina nei, ke he tau fakatokatokaaga ha tautolu fa mahani mau, ke he tau tau oti. Fakamua, ko e aho he vagahau Niue. Kamata mai he aho 17 he mahina nei ke oti he aho 23. Ke ua aki ko e pule fakamotu ke 47 aki, he ha tautolu a tau tagata mo e fakatufono he motu ko Niue. Ke fakakatoatoa aki, ko e aho he tala mitaki, ko e aho 26 he mahina nei a Oketopa. Tolu e talahauaga mahuiga nei ke he tau momoui ha tautolu, kua fakavē ki ai ha tautolu a tau momoui. Ti tuga ni a ia kua pulega mai lilifu he kautū, ko e matua Palemia, ko Dalton Tagelagi. Ke fakaaoga e tautolu e talahauaga puipui mo e lalaga auloa e tautolu, ke lata mo e atuhau. E tau mena oti kua tutupu mai ke he mahani, he moui, he fenoga he tagata Niue. Tau mena tutupu ha ko e hikihikiaga he matagi, mo e tau fiafiaaga, ka e amaamanaki lahi, kia kau auloa a tautolu, mo e tauteute, mo e fakamooli e tau fakatokatokaaga kua taute e mutolu e tau takitaki he tau matakau takitaha he tau Niue kua nonofo fano ai he motu nei, pihia foki mo e motu ko Australia. Kia leveki mo e puipui, mua atu ke he tau huki kua malolō he magaaho nei, ke ole mo e fakamakamaka atu ki a tautolu e tau tagata Niue. Kia o atu ke moua ha tautolu a tau huki puipui, ke lata mo e haau a moui ni, pihia mo e haau a magafaoa, mo e tau fanau, ka e mua atu. Taute ha ko e mena kua lata e tautolu ke taute pihia. Ko e mena ia ma haaku a tau matakainaga Niue, kua nonofo fano ai. Kia fakamonuina he Atua e tau amaamanakiaga oti ha tautolu, ke he Faahi Tapu Vagahau Niue. Pihia mo e fiafia Pule Fakamotu, pihia mo e fiafiaaga he Aho he Tala Mitaki. Kia fakamonuina he Atua e tau amaamanakiaga oti, mo e ha tautolu a tau momoui fekafekau, ka e mua atu ni, kia o atu ke huki, mo e puipui ha tautolu a tau tino, mai he gagao kelea nei. Fakamonuina mai he Atua a tautolu, kia koe nei a. Just briefly in English, I would like to welcome the Niuean communities here in New Zealand and also those who are living in Australia. We come face to face with so many things that are causing problems to our well-being as Niueans. But I would like to encourage you. As we come up for this month, we have three main event for this month. The Niue Language Weeks begins on the 17th to the 23rd of this month, and the 47th Constitution celebration of our Niue government on the 19th of this month, and to top it up with the Gospel Day on the 26th. All those events are important to our life and our well-being, and I urge all of you to do it whichever way you're doing it, whether virtual or physical. Do it in a very safety manner and prevent ourselves from this virus and the pandemic that is causing problem around the world. Therefore, my Niuean communities here in New Zealand, the leaders of the church and the leaders in the community, do all you can and encourage our people to take up vaccination to protect yourself, the families and the community. Do the right thing. Go and have your vaccination. God bless us as we face those events during this month, and hopefully we will come out safe and sound and well. God bless Niue. Ko e nei ia. Kia tapu, tapu haau higoa ko e Iki na e. Fakaheke, fakamonū mo e fakatulou atu ke he haau a lilifu. Oue ke he haau a takitakiaga i luga he ha mautolu a tau momoui takitokotaha. Ko koe, ko e ha mautolu a Patuiki ma he tau patuiki. Ko e pule ke he tau mena oti. Monū ti tonu, monū ti pule, ha mautolu a Iki tukulagi. Kua liogi atu e liogi nei, ke he higoa he haau a Tama fakahelehele, ko Iesu Keriso. Amene. Fakaheke, fakamonū atu, ke he Iki, ko e lilifu mai luga. Fakaheke, fakatulou, kia ko Iesu. Haau fakaalofa, mo e finagalo, ke moui ai au. Fakaheke, fakamonū atu. Monusi tonu, monusi pule, mai Ikina. Monusi tonu, monusi pule, mai Ikina. Fakaheke, fakamonū atu. Ke he Iki, ko e lilifu mai luga. Ia ko Iesu, hau fakaalofa mo e finagalo, ke moui ai au. Fakaheke, fakamonu atu. Monu ti tonu, monu ti pule, mai kina. Fakaheke, fakatulou, ki a koe Iesu. Hau fakaalofa mo e finagalo, ke moui ai au. Fakaheke, fakamonu atu. Monu ti tonu, monu ti pule, mai kina. Monu ti tonu, monu ti pule, mai kina. Monu ti tonu, monu ti pule, mai kina. Fuluola ha ia he lologo ia. Fuluola foki e tau leo, fakaaue lahi. Fakaaue atu foki ke he Matua Komisina Niue, His Excellency Fisa Pihigia. Mafana ti e tau loto ke he haau a tau tomatomaaga. Ka holo atu ha tautolu a fakaholoaga, magaaho nei to fakanogonogo a tautolu ke he taha pulotu politika, Honourable Aupito William Sio. Ko ia ko e Minister ki loto he Fakatufono mai he maaga ko Māngere. Ko ia foki ko e Minister for Pacific Peoples. Monuina e Faahi Tapu he Vagahau Niue. Today I am delighted to launch Faahi Tapu he Vagahau Niue, Niue Language Week, the eighth of nine Pacific Language Weeks in 2021. It is a year of change for the series, which first started 12 years ago, and we have seen the increased funding support from government, the introduction of the annual themed approach, and honouring our Pacific language champions. Throughout the 2021 Pacific Language Week series, we have honoured the theme of well-being and each Pacific community's interpretation of it. This year, the Niuean community of Aotearoa narrowed the theme down to Kia tupuolaola e moui he tagata Niue, meaning, may the tagata Niue thrive, for Faahi Tapu he Vagahau Niue. When we look at the challenges which our people have faced due to the impact of the global pandemic, it can be completely overwhelming. However, if we turn to what is constant in our lives, which for Pacific peoples is our spirituality and faith, our extended families and collective values, our language and culture, the unknown does not seem so daunting after all. It is vital our families continue to develop and grow to embrace opportunities and set goals so that we may move forward despite the challenges and distractions of life. By using our cultural lens and holistic approach in solving complex challenges, and by seeking the wisdom and experiences captured in our stories of a proud and brave people with strong spiritual, emotional, physical, and social connectedness to our ancestors, our families, and environment, I am confident we can pursue prosperity and wealth in our homes, community, and this beautiful nation of Aotearoa New Zealand. All activities and events set to take place during Niue Language Week will be delivered online due to recent COVID-19 restrictions. We want to underscore safety from COVID-19 for everyone and encourage everyone to get vaccinated. Although it would be incredible to participate in these activities in person, we are proud to be doing everything we can to keep our community safe from COVID-19, including the online delivery of our Language Week program. As we are facing the challenge of COVID-19, we are inspired by the nation island of Niue achieving 97% vaccination of its eligible population. Following the leadership of the Government of Niue, our families and friends on island, I encourage the Niueans of Aotearoa New Zealand to take up your COVID-19 vaccination. The vaccine is safe and effective. I've had both my jabs, and I encourage each of you to be wise and get your families immunized. Do it for yourselves, your families, and to keep everyone in our community safe. As we look to the future, and as we look to transitioning towards finding a safe way to reconnect freely with our families and friends, with our jobs and businesses, and especially with reconnecting with our loved ones in the islands of Niue and the wider Pacific region, COVID-19 vaccination will be our best protection to travel and see them safely. Already, Air New Zealand has indicated that anyone travelling on their planes will need to confirm they have been vaccinated. Similarly, this issue is also being discussed by the Government of Niue. For everyone's safety, both in New Zealand and on Niue, the COVID-19 vaccine is a vital shield that will reduce the likelihood of our families getting sick from COVID. It will reduce the likelihood of you ending up in hospital or being placed in isolation facility away from your family and friends. It will reduce the likelihood of anyone dying. The COVID-19 vaccine will enable us to live up to our theme, Kia tupu olaola e moui he tagata Niue. May the tagata Niue thrive. Our celebration starts Sunday, October 17th, and will conclude on Saturday, October 23. We will include the inaugural Niue Language Champion Honours and Niue's Constitution Commemoration Day on October 19th, recognising 47 years of self-governance in Niue. Stay safe, everyone. Fakaaue lahi. Matutaki atu ha tautolu a fakaholoaga. Fakamua, fakaaue ke he lilifu ko Aupito William Sio ke he haana fakamatalaaga. Fakamonuina he Atua a koe ke lata mo e haau a tau gahua. Mogonei, to fakanogonogo a tautolu ke he lilifu matua fifine, Ekepule Honourable O'Love Jacobsen. Ko ia ko e patroness he Vagahau Niue Trust. Mitaki tugi e mafola, monū ti tonu haana fakaalofa. Tagaloa loloku mai he lagi, kia tupu olaola e moui he tagata Niue. Fakaalofa hofihofi atu ke he lilifu he motu ko Niue, mua atu ke he tau tupuna fakahelehele. Tolagaki mai e tala tū fakaholo he motu, ke lata ia mo e mahina ha Oketopa, mo e haana tau mahuiga. Ne fakamooli e maveheaga pule fakamotu ha Niue. Ha ha i ai foki e tau atāina mo Niu Silani. Hanai e falu he tau atāina ia. Tau tagata Niue, ko e tau tagata Niu Silani. Taute ni he motu haana tau fifiliaga. Leveki mo e puipui he tau magaaho felakutaki he lalolagi. Foaki e tau lagomatai tupe, mai he taha tau ke he taha tau. Fakafetui e tau fakatufono ne ua, tūtala mo e fakafehagai e tau takitaki. Ko e tau atāina nei, kua tohia ia fakamatafakatufono ke he Palemene ha Niu Silani, he aho 19 he mahina ha Oketopa tau 1974. Mena hanei ia ti fakamanatu ai e tautolu e aho ia he mahina nei. Ha ko e tau monuina kua moua ai he motu ha tautolu. Monuina fakafaahi ua. Monuina e tau Niue ne nonofo i Niue. Monuina e Niue ne nofo i Niu Silani. Gahoa e tau motu pehē nei. Manatu au, ke ua fakanimo e tautolu e aho 19 he mahina ha Oketopa, he tau tau oti. 37 a nei he tau tau he motua he fakafehagaiaga ia. Ko e mena ne fakamanatu ai e tautolu. Ha ko e mena nei. He neke nimo he tagata Niue e tau monuina ia. Neke fakahanoa foki e tau atāina. Moua foki he tau tagata Niue e magaaho ke fakakite fiafia mo e fakaaue. Fakaaue ke he Atua. Fakaaue ke he motu ko Niu Silani. Fakaaue ke he tau tagata Niue oti. Kua fiafia lahi au he fakamahuiga e tofatofaaga manatu nei he matakau VNT, Vagahau Niue Trust ha Niu Silani, ke fakavē aki e Faahi Tapu Vagahau faka-Niue. Ke tupu olaola e moui he tagata Niue. Kua hoko a tautolu ke he vahā kua uka mo e vihu, ha ko e tau gagao kua tufatufa fano ia ke he lalolagi katoa. Ti to nākai fakaai ke moua he tau tagata Niue e moui tupu olaola, kaeke ke nākai kau fakalataha. Fakamafana atu pehē nei. Fakamalolō ke fanogonogo ke he tau fakaholoaga, mo e tau tomatomaaga he tau takitaki. Muitua ke he tau fakatokaaga he fakatufono, ke taha ni e puhala. Falanaki fakalahi ki a lautolu e tau pulotu. Fakauka, fakahautoka, nā to mole e tau magaaho uka, mo e tau magaaho matematekelea. Ti to mai e tau aho milino, mo e tau aho fiafia. Ko e tau manatu fakahiku, ne manako ke tuku atu ke he faahi tapu nei, ke monuina e tau tagata Niue. Fakaaue ke he tau takitaki. Palemia he motu ko Niue, Lilifu Dalton Tagelagi. Palemia he motu ko Niu Silani, Lilifu Jacinda Ardern. Fakaaue ke he tau lagomataiaga ha Niu Silani ke he motu ko Niue. Fakaaue ke he Atua, he leveki mo e fakamalu ha tautolu a motu. Ko e tau manatu fakaaue foki ke he tau tagata ni ha tautolu kua pulotu mo e loto matala he faahi malolō tino. Fakaaue lahi ke he tau gahua uka kua fakafita a mutolu ki ai. Mailoga e tau magaaho foaki. Mailoga foki e malolō ke he tau loto ha mutolu. Ke lagaki hake e motu ko Niue. Ha ko e tau magaaho uka nei. Ti amanaki au ke fanogonogo fakalahi a tautolu e tau tagata he motu, ke he tau tomatomaaga ia. Monuina e faahi tapu vagahau faka-Niue, vagahau motu ha Niue ke ua nimo, ke vagahau ke he tau loto kaina, ua nimo, ke tutala faka-Niue tumau, ke aua neke galo e vagahau Niue ha tautolu. Fakaaue, monuina a tautolu oti. Fiafia tumau ke fakanogonogo ki a koe ma Lilifu, Honourable O'Love Jacobsen. Ko koe ko e taha matua fifine kua iloilo mo e makaka he fakaheihei e vagahau Niue. Magaaho nei to fakanogonogo a tautolu ke he takitaki he Vagahau Niue Trust, Mrs Mele Tiakia Nemaia, MNZM. Moua e ia e pine mai he Patuiki Fifine, ha ko e haana a tau fekafekauaga ke lata mo e tau tagata Niue. Ko ia foki, ko e takitaki fakamua, ne kua fifili ke takitaki e Vagahau Niue Trust. Ti nofo agaia a ia, ke kotofa agaia, ke hoko mai ke he magaaho nei. Ka oti e fakamatalaaga he takitaki ko Mele Nemaia, to lologo mai ai a Niue Youth Network, mo e Niue Community, ke he fakaakeaga O Mai ā ki a Iesu. He maama kua hake talalito, fakahū atu liogi ki ai, monū ti tonu e liogi, monū ti tonu e liogi, Tagaloa loloku hifo he lagi, loti mai, Tagaloa loloku hifo he lagi, loti mai. Niue ala mai, Niue tū mai, Niue ko e motu ofaofa he tau mamatua e tuai. Monū ti tonu e liogi, monū ti tonu e liogi. Fakaalofa lahi atu ma Niue Fekai, kamata mai ia lautolu ko e tau mukemuke, ke hoko atu ki a lautolu e atuhau penupenu. Fakalapalapa lahi atu e tau fakaalofa ki a mutolu oti. Nava mo e fakaheke ke he Atua, ha ko e haana totonu, haana fakaalofa ki luga he tau momoui ha tautolu oti. Ko e tau tagata Niue, ko fē ni e tau mena kua nonofo a mutolu. Motu mooli ha tautolu ko Niue, ki hinei ko Niu Silani, Ausetalia, mo mutolu ne nonofo ke he tau motu mamao, hofihofi fakaalofa atu ki a mutolu oti. Ko e matapatu ke fakaveaki e faahi tapu he vagahau Niue. The theme for this year is Kia tupu olaola e moui he tagata Niue. Kia tupu olaola e moui he tagata Niue. What does that mean for you? What does that mean for tagata Niue? What does it mean for your family, for my family, for all of us? What a year it has been for all of us. The communities, different organisations, the world, but mostly our families. It hasn't been easy because of the COVID-19. We are grappling with the immediate health crisis, and this means that other threats and risks have been undiscussed and unexplored, which means we need to be rethinking. We need to refocus. We need to reorganise and make changes, making shifts within our own families, our homes, and our communities. These can give a sense of how the world has refocused itself to tackle the crisis. The findings also show the crisis could be leaving some key risks or solutions under-discussed or underexplored, potentially creating new vulnerabilities. May we be one. May we reunite. May we serve one another and interact with those that are closest to us. I must say, it is not easy because of the restrictions, but we must serve one another and keep our lives fulfilling. It also creates a great platform for our younger generations to learn valuable life lessons. May we be great citizens. May we take heed of the instructions to guide and to protect the lives of our families. May we be law-abiding citizens. May we thrive as a tagata Niue. Muitua ke he tau hatakiaga, kia tupu olaola e moui he tagata Niue. I like to acknowledge our leaders who have participated in the opening of the Niue Language Week. Matua Akoako, Reverend Kontiki Makani, fakaaue lahi ke he haau a tau kupu fakamafana, ke lata mo e takitakiaga, ke lata mo e tomatomaaga ke he tau momoui fakaagaaga ha tautolu. Fakaaue ke he haau a tau gahua, ke lata mo e tau ekalesia. Honourable Aupito William Sio, MP for Māngere and Minister for Pacific Peoples. Fakaaue lahi mahaki for your leadership, your love for our Pasifika people, and your love and service for the Niue people and all our communities. I must acknowledge you for some of the changes that you have made, or I have actually seen and witnessed since you became the Minister for Pacific Peoples. You have developed opportunities for us to grow. The increase of funds for the language weeks, establishment of a Pasifika language team, and many more. But I'm more impressed with the work or a focus that you have placed on the importance of the Pasifika languages. I hope and pray that the work will grow and will go from strength to strength for many generations to come. But in saying that, I must express one of my core frustrations, being the chairperson of Vagahau Niue Trust, have heard so many promises, but nothing really happened for the last 10 years or more. Please do consider the Realm countries. Niue is a Realm country. There are alarming stats and concerns for our Vagahau Niue. One of our matua used to say, and I quote, "Our Vagahau Niue is dying. It is waving goodbye." I have repeated this quote many times during Niue language events, such as this, and I only wish that none of our upcoming generations will repeat it. I'd like to thank all the MPP staff who have helped to organise the Niue Language Week events, the Language Unit team, the comms team. Once again, fakaaue lahi Aupito William Sio. Matua Palemia ha Niue, Honourable Dalton Tagelagi, fakaaue, oue tulou ha kua talia e uiina ke fai fakamatalaaga a koe ke lata mo e Faahi Tapu he Vagahau Niue. Ko e lakaaga fakamua anei ke fai matutakiaga pehē nei. Kua lata pauaki ke fai tauteaga pehē nei, ke lata mo e fakamooliaga he Memorandum of Understanding ne taute mo e Fakatufono Niue. Ke he Premier ne kua mole atu, Sir Toke Talagi, fakaaue lahi ke he lakaaga mahuiga nei. Fakaaue ke he tau gahua ke lata mo e kautū, amanaki au ke tumau e fematutakiaga ha Niue mo tau Niue i Niu Silani nei. His Excellency Mr Fisa Pihigia, Niue High Commissioner, fakaaue ke he haau a tau fakamatalaaga, mo e haau a tau gahua ke lata mo e tau tagata Niue, ke lata mo e ha tautolu a kautū ko Niue, mua atu ke he tau matakainaga Niue ne nonofo ki Wellington. Honourable O'Love Jacobsen, patroness of Vagahau Niue Trust, fakaaue lahi ke he haau a manako motu. Ko koe ne omoi mo e gahua lahi mo e matakau he Vagahau Niue Trust, ke he magaaho ne nofo mai ai a koe ke he motu nei. Haau a fakaohoohoaga ke taofi mo e fakaaoga e Vagahau Niue. Fakaaue ke he haau a tau manatu, haau a pulotu, ke he taofiaga he Vagahau Niue. On behalf of Vagahau Niue Trust, to all our members and families near and far, fakaaue, oue tulou for your support and commitment to all our events. We have been going through some very tough times. Let us use these lockdown times to use Vagahau Niue at homes with our families. Amanaki au ke mafola mo e monuina e Faahi Tapu he Vagahau Niue, liogi ke he Atua ke puipui mai e tau momoui ha tautolu ma tau tagata Niue, ma tau kapitiga Niue, ma tau matakainaga Niue. Kia tū takaloa e fakaalofa he Atua ki luga he tau tagata Niue oti, ki luga ia tautolu oti. Kitu, kitu ea. O mai ki a Iesu, taha, ua. O mai ki a Iesu, neke mule, ko e puhala kua fakakite. ke he Niue Youth Network, mo e tau mamatua ke he lologo fulufuluola, ne kua uhu ke fakaoti aki e fakaholoaga he Faahi Tapu he Vagahau Niue. Ko e lologo nei, kua iloa he tokologa he tau tagata Niue. Tau fakaaue lahi mahaki foki ke he takitaki he Vagahau Niue Trust, ko Mele Siakimotu Nemaia, ke he haana tau manatu. Omoi atu fakalahi ke he tau folafolaaga manatu. Puipui e tau momoui mai he COVID-19. Tau ofisa fakaaoga e Vagahau Niue ke he tau loto kaina. Ke mailoga foki e MPP e tuaga he Vagahau Niue. Ko Niue ko e taha he tau motu ki lalo hifo he tau Realm countries. Magaaho nei, liuaki atu ki a Reverend Kontiki Makani ke taute mai taha liogi ke pā mo e fakaoti aki e fakaholoaga ha tautolu he afiafi nei. Ka oti haana liogi, to uhu mai he Niue Youth Network e lologo he kautū, mo e futi matini mai he fuata ko Tamaren Aka Kiukiu. Tutū ma tau matakainaga Niue ke uhu auloa e lologo he kautū. Pā mo e fakaoti e Faahi Tapu he Vagahau Niue. Moui he tagata Niue. Kia liogi. Oue Atua ke he faahi tapu katoa. Fakaaue ki a lautolu e tokologa he tau takitaki, tau mamatua, tau faiaoga, ne kua maeke ke fakamooli e tau fakaholoaga kehekehe. Ke he tau lologo, ke he tau koli, ke fakamoho he tau mena kai, ke fakaako he vagahau, mo e loga foki. Ke he tau mena mitaki ia, mo e tau aoga ha lautolu ne mumui mai. Pihia ni mo lautolu ai nei. Ke fakamalolō e moui, e tupuolamoui, e moui ha ha hinei, moui Niue, kua nonofo fano ai ke he lalolagi. Pihia ni e maaga nei, po ke motu nei, ko New Zealand. Fakamonuina ke he atuhau tupu hake. Fakamalolō ke he tau mamatua mo e tau faiaoga. Mo lautolu e tau takitaki. Ke feaki mo e fakaako ma e aho apogipogi. Ha kua liogi atu a mautolu ko e Atua nei. Ke he haau a fakamaluaga, mo e fakamonuinaaga tukulagi, ha ia Iesu Keriso. Amen. Ko e Iki he langi kua fakaalofa mai ki Niue nei, ki Niue nei. Kua pule totonu ke he patu iki tō atu. Kua pule okooko ki Niue nei. Ki Niue nei. Ki Niue nei. Fakaaue ke he tau fuata he Niue Youth Network, ke he lologo he kautū, ke futi e matini a Niue. Fakaaue ma Tamaren Aka Kiukiu, ke he futiaga he matini a Niue. Liu tuku atu foki e tau fakaaue ki a Reverend Kontiki Makani, ke he liogi ke pā mo e fakaoti aki ha tautolu a fakaholoaga. Niue fekai, kua hohoko mai a tautolu ke he fakaotiaga he fakaholoaga nei. Ko mutolu ne kitekite mai, tata mo e mamao, amaamanaki ni kua fiafia a mutolu. Kia monuina e tau amaamanakiaga oti ha tautolu he faahi tapu nei. Nonofo ā mo e monuina, ti ua nimo ke liu mamata mai ke he tau fakafiafiaaga ke pā aki e Faahi Tapu he Vagahau Niue, Aho Faiumu, 23 ia Oketopa, matahola 4:30. Tutū ki luga ti koli mai ke he lologo Oi Auē ma Fuata mai he matakau Tautua Sea Ronnie's.